kó râ nghut lhê. Haú yoq lhê é bánno buinyì ranyí má, Yesuq eq chángzô pé yò hkaû mai sô laî ló akô. Yhâng é chángzô pé gi zo mut é yanmai kyôshi ratsuí lâng shap yû mù zô akô. Hparishe pé haú lé myàng kôjáng, "Wú aq, náng é chángzô pé bánno buinyì má a ge kut é kuchyung lé kut nyi akô," ga taî akô. Yesuq tû taî é gi, "Dawiq lháng yhâng é luzúm wuì zo mut hui kô é hkûn hkâsu kut kô é hkyô lé a nghap wú kó lhú? Dawiq gi Garaî é yhûm hkaû má wang ê mù, hkyangjông pé mai lai luî ó le a ge zô é kyâng tô é muk lé yù zo kô é a nghut kó lhú? Haú htoq agó, bánno buinyì má hkyangjông pé noqkuq yhûm má bánno buinyì é tarâ lé shut kôlhang mara a wó kó gâ kâ tô é lé a nghap wú kó lhú? Ngò taí kôlé, haú noqkuq yhûm htoq je gyaú sû gi shî má nghut nyi lhê. "Ngò ô nau é gi hkungga nhông hkyô a nghut, shogyo nhikmyin hkyô sheq ru nghut lhê," gâ é lichyúm lé nungmoq sé kô é ru nghut le gi, mara a bò bang lé mara hûn kó râ a nghut. Byu Yhangzo gi bánno buinyì é yhumsîng nghut lhê." Haú mai sô e ló é htâng, Yesuq gi yhangmoq é tarajong má wang e ri, haú má loq rahkyam jum shî sû rayuq nyi tô ri. Yhangmoq gi Yesuq lé, "Bánno buinyì má nòhpyo lhoq gê byî le tarâ wang lhê lhú?" ga myî é dông yhang lé mara hûn hkyô ho akô. Haú hkûn Yesuq gi, "Nungmoq chyáng mâ é ó yuq wá yhumsîng é sau radu bánno buinyì má dong gyó tô le, a ê she htoq yû kó râ lhú? Byù gi saû htoq je hpau dap lhê a nghut lhú? Haú mù bánno buinyì má ge é hkyô kut le tarâ wang lhê." Haú htâng haú loq jum shî sû lé, "Náng loq nyhang kat aq." Haú yuq gi loq nyhang kat jáng, loq haú gi a no é loq su ge byuq bê nghut ri. Hparishe pé kúm gi htoq lô luî Yesuq lé sat pyám râ hkyô chôm hpyê lhûm akô. Byù myo myo gi yhâng htâng cháng kômù, yhang gi nòhpyo lé lhoq gê byi luî, yhang ó nghut é hkyô lé a taí râ dông hkûm tô ri. Haú gi myiqhtoi Esai-aq é nhut dông mai taî tô é dang lé lhoq dik râ matú nghut lhê. Dang haú pé gi, "Shí yuq gi ngò chyit ngò myit nguì luî hkyin tô é ngá é dui-nhâng zoshâng nghut lhê. Ngò gi ngá Woi-nyí yhang lé kat byi râ nghut mù, yhang gi tarâ dingmán hkyô lé byu-myû pé má taî kyo râ. Yhang gi haî a hpuq tû é htoq agó a garu râ nghut lhê. Yhâng é htê lé hkyô má má wó gyo râ a nghut. Yhang gi tarâ dingmán hkyô lhoq ung é hkûn jé shoq, nâng chap pyám bê jamgam lé le lhoq hkyui râ a nghut, myihkau za htoq nyî bê myi lé le lhoq sat pyám râ a nghut. Byu-myû chângjup gi yhâng é myìng má myit myoqbyù kó râ nghut lhê," gâ ri. Haú htâng agè ashop é nat wang júng luî myoqjit nhut jit é byù rayuq lé Yesuq lhoq gê byi bê. Haú yuq gi dang le wó nyô, myoq le wó myâng bê nghut ri. Byu pé haú lé wú maú kômù, "Shí yuq Dawiq é yhangzo ge nghut lhê laq?" gâ akô. Nghut kôlhang Hparishe pé haú lé wó gyo kôjáng, "Shí yuq gi nat pé zau Bezebulaq é wum-o a-tsâm èq nat lé hkat htoq pyâm é za nghut lhê." Yhangmoq myit nyi é hkyô lé Yesuq sé mù yhangmoq lé taî é gi, "Hká mingdán nghut kôle, ahkaû má byoq gâng lhûm nyì kô é nghut jáng, htên byoq râ za nghut lhê. Tsadán gi yhânggùng yhang lhoq hpyoq yû râ a nghut. Haú su nghut jáng yhâng é mingdán gi hkâsu wó gîng to râ lhú? Ngò Bezebulaq èq nat lé hkat htoq é nghut jáng, nungmoq é byu pé gi hkâsu kó? Haú bang nungmoq lé tarâ jéyáng kó râ nghut lhê. Ngò Garaî Woi-nyí èq nat pé lé hkat htoq pyâm é nghut jáng, Garaî é mingdán gi nungmoq chyáng jé bê. Ó yuq nghut kôle, wum-o bò sû lé hí tuî zing pyâm é a nghut le gi, yhâng é yhûm má yhâng é sutzè lé hkâsu wó lú yû râ lhú? Tuî zing pyám jáng sheq sutzè lé wó lú yû râ nghut lhê. Ngá hkyam shut a nghut sû gi ngo lé gyè kut sû, ngò eq rahá a shûm tsing sû gi lhoq pyô sû nghut lhê. Ngò taí kôlé, byu pê é mara eq Garaî lé rhoî dang taî é lé mara hkyut byi râ nghut lhê. Chyoiyúng Woi-nyí lé rhoî dang taí sû lé kúm gi mara hkyut byi râ a nghut. Haú Byu Yhangzo lé dang dông mai shut sû kúm gi mara hkyut byî é hui râ nghut kôlhang, Chyoiyúng Woi-nyí lé rhoî dang taî é sû kúm gi shí pyat má le, htang pyat má le mara hkyut byî é hui râ a nghut. Agàm lé lhoq gê jáng ashi le gè râ nghut lhê. Agàm lé a lhoq gê jáng ashi le gè râ a nghut. Ashi lé wú mù agàm lé sê gam hkoq lhê. Duq htán é lhangmuì pé ê, agè ashop bang nghut tô kôluî nhîng danggè hkâsu wó taí kó râ? Unghkaú má byíng muì tô lé nhut mai taî htoq lhê. Ge é sû gi i-myit unghkaû sutdò mai ge é zè za lhoq htoq shit lhê. Agè ashop sû gi agè ashop é sutdò mai agè ashop é zè pé lé lhoq htoq shit lhê. Ngò taí kôlé, byù gi yhumsîng taî kat é dang lé tarâ jéyáng é buinyì má taî sân kyo ra râ nghut lhê. Yhumsîng mara lut râ eq mara byî hui râ gi ó le ó taî é dang mai nghut râ nghut lhê." Hau htâng Hparishe pé eq tarâ sará pé ra-am taí kô é gi, Sará ê, laklaí kumlhá kut shit râ lé ngamoq myàng nau rá. Yhang tû taî é gi, Agè ashop é eq lhum a zuî é ipyat shî gi limik kumlhá dûng ri; myhi-nhung myiqhtoi Yonaq é kumlhá mai lai luî gotû haî le tûn shit râ a nghut. Yonaq gi ngunmó wamdau hkaû má sum nyí sum myîn lúng é su, haû Byu Yhangzo le myigùng hkaû má sum nyí sum myîn lúng râ nghut lhê. Niniwe wà byù wuì gi mungdang hko kyô hkûn myit lhîng kômù, tarâ jéyáng é buinyì má toq lô luî shí ipyat mâ bang lé mara hûn kó râ. Yonaq htoq je gyaú sû gi ahkuî shî má nyi to bê. Maupyî mâ é hkohkâm myhí gi Sholumon é hpaqchyî dang lé lé gyô yù bê nghut mù, haû tarâ jéyáng buinyì má shí ipyat mâ é bang eq toq yap luî mara hûn râ nghut lhê. Sholumon htoq je gyaú sû gi ahkuî shî má jé nyi to bê. Haû agè é nat gi byù rayuq chyáng mai htoq lô mù, sô yông wún luî nò râ jowò hkat ho wú le a myang hô. Yhang gi, ngò nyi laî ló bê yhûm má dum taû ló wú râ, ga mù yhang jé ló wú le, yhûm haú lé ó le a sing to, san za dut tô é lé ló myang ri. Haû jáng yhang gi dum taû ê mù yhâng htoq je wuî é nat nyhit nat lé shuî lò luî haú má lo wàng mù nyi to bekô. Haû mù byù haú yuq gi hí lhê htoq má je wuî byuq bê nghut ri. Agè ashop é ipyat shî le haû eq rajung za dut râ nghut lhê. Yesuq byù pé lé dáng nyo nyi é hkûn, yhângnu eq yhanggu pé gi yhang lé nyò naù kômù shingga má lé yap tô akô. Haû mù Yesuq lé taî kyo kô é gi, Náng nu eq náng wâ pé gi nang lé hui naù mù shingga má láng yap tô akô. Haú hkûn Yesuq gi, Ó pé gi ngá nu eq ngá gû pé nghut akô lhú? Hau htâng yhang gi yhâng é chángzô pé lé loq dun luî, Shí bang gi ngá nu eq ngá gumang wuì nghut akô. Mauhkûng htoq mâ é ngá Wa ô nau é hkyô châng é sû ó yuq nghut kôle, ngá é gumang gu-nhá chyat nghut bê. Hau htâng Yesuq gi yhûm mai htoq ló mù wuì-nhông yàm má ê zung tô ri. Byu hpúng mó gi yhâng é lhînghkyuq má lé zup zing kômù, yhang gi lhaî hkaû má doq zung tô ri. Shiwa byu pé gi ginggau htoq má yap tô akô. Hau htâng yhang haú bang lé dangtú myo myo èq mhoqshit é gi, Byù rayuq kyôshi san râ ga htoq ló ri. Yhang kyôshi sân kat é hkûn, ra-am gi hkyô má gyó mù nghoq pé èq lé hte zo pyâm ri. Ra-am gi myitse a htu é luqgok yò pé má gyó ang mù, myitse a htu é yanmai luì za yuq htoq lô kôle, amyit a wó chîn hing é nghut mù, buì htoq lô jáng lhap kyuq pyám bê nghut ri. Ra-am gi zugyóm hkaû má gyó ang luî zubyap hau èq wup pyám bê. Dum ra-am nghut jáng myihpún bò jang má gyó ang luî ashi zuî lo é gi, 100 tú, 60 tú, 30 tú myô jat lò bê nghut ri. Gyo râ nohkyap dap sû gi gyô yù sháng gaq. Haú hkûn chángzô pé lé myí kô é gi, Nàng shí bang lé hai mù dangtú dông taî lhú? Yhang tû taî é gi, Mauhkûng mingdán eq sêng é hkyô pé lé sê gyo râ ahkáng nungmoq lé byî to bê, yhangmoq kúm gi haú má a bò shi kó. Wó to sû lé gi agùn agó wó râ matú jat byi shirâ. A wó su chyáng mai kúm gi yhang wó tô é lé lháng yu pyám byi shirâ nghut lhê. Yhangmoq lé ngò dangtú dông taî é gi, yhangmoq wú to kôlhang a myàng kó, gyô nyi kôlhang a wó gyo, a sê gyo kó. Shî gi myiqhtoi Esai-aq taî tô é dang dik lo é nghut bê. Nungmoq gi wó gyô nyì kôlhang sê gyo kó râ a nghut, myang tô nyì kôlhang wú sé kó râ a nghut. Byù shí bang gi myit nhik shi jit byuq bekô, yhangmoq é nohkyap gi a wó gyo kó, myoqjí le chûm byuq bekô. Haû su a nghut le gi, yhangmoq myoq myang no gyo mù i-myit ding lo bùm kôluî yhangmoq lé ngò ya gê byi berâ nghut lhê. Nghut kôlhang nungmoq gi myoq wó myâng mù nohkyap le wó gyo luî hkungsô wó nyi akô. Ngò nungmoq lé teng za taí kôlé, nungmoq wó myâng wó gyô é pé lé myiqhtoî pé eq dingmán bang myo myo lháng a wó myâng a wó gyô wú kó. Kyôshi sân é dangtû é lichyúm lé rago gyô wú keq. Hkyô má gyó âng é kyôshi gi, mauhkûng mingdán eq sêng é danglù lé wó gyo kôlhang a sê gyo kô é nghut mù, agè ashop sû gi hân za jé lé lô luî sân kat tô é kyôshi pé lé lé yu pyám byî é hui sû lé gâ é nghut lhê. Luqgok yò má gyó âng é kyôshi gi, mungdang lé wó gyo jáng radá dâm gabú myit èq hap yù kôlhang, amyit a wó chîn é yanmai razup zo za wó yuq nyi ri. Wuîhkê é eq zing-rî é pé lé huî lò kôjáng hân hân za htak ló byuq é sû lé gá nau é lichyúm nghut lhê. Zugyóm má gyó âng é kyôshi gi, haû mungdang lé rago wó gyô yù kôlhang, shí ipyat lhê é myit wui myit hke hkyo pé èq hkyô shuî nghoq mù wup pyâm é yanmai ashi a wó zui sû lé gá nau é lichyúm nghut lhê. Nghut kôlhang myihpún bò jàng má gyó âng é kyôshi kúm gi, mungdang lé wó gyô yù mù sê gyo sû lé gâ lhê. Haú yuq gi ashi zui mù sân kat é htoq 100 tú, 60 tú, 30 tú myô jat lò bê. Yesuq dangtú dông xoq taî kyô é gi, Mauhkûng mingdán gi ge é kyôshi lé yò má sân kat é sû rayuq eq du ri. Byu pé yhup myhî tô é u lé yhâng gyè lé jé mù guq gàm gyoro má myoqshi lé sân to luî taû ló byuq bê. Guq gàm yuq lò mù guq nhâm htoq lo é hkûn, myoqgàm le bo yuq htoq lo ri. Yhumsîng hpô é dui-nhâng zoshâng wuì jé lé mù yhang lé taî é gi, Yhumsîng ê, ge é kyôshi lé za yò má sân tô é a nghut lhú? Myoqgàm gi hkâmai htoq lo é lhá? Gumlau gye pé kut é nghut lhê, ga tû taî ri. Dui-nhâng zoshâng wuì myí kô é gi, Myoq haú pé lé ngamoq ê nut pyâm laq gè lhí? “Hkâ-nut kó,” ga tû taî ri. “Hkâsu mù gâ le, nungmoq myoq lé nut é hkûn, myoqgàm lé záng nut pyám kó râ. Kyôshu yoq jé shoq yuq to shisháng gaq. Haú hkûn, myoqgàm lé gi nyhê hkyô pyám râ matú hí hkyin tsîng yù mù, guqgàm lé kúm gi shû yù luî chyî má tsing kat to râ hkyô kyôshu bang lé ngò taî tô râ nghut lhê.” Yesuq dangtú ralhum dum taî é gi, “Mauhkûng mingdán gi, byù rayuq èq yhâng hkyâm má hô tô é angshi gàm eq wuí ri. Angshi cham haû gi kyômyù jí banshoq htoq má je tiq é nghut kôle, yuq kô lò jáng, hkyâm má hô tô é mhanhaq hpoqnoq htoq má je kô é agàm dut lò mù, akoq pé má nghoqzô pé lé wó zung nô akô.” Yhang gotû dangtú dum xoq taî é gi, “Mauhkûng mingdán gi, myiwe rayuq èq sungsô sum bûng má yu nyhó luî, haû lé lhoq daú nhang é mûnchi eq wuí nyi é nghut ri.” Yesuq gi byù mò mó lé dangtú dông mai chyat taî ri. Dangtú a bo é haî lháng a taî wú nghut ri. Haû gi myiqhtoi taî tô é dang dik lo é nghut ri. Myiqhtoi dang haû gi, “Ngá nhut lé hpóng mù dangtú dông mai taí râ, mingkan lé sâng-hi hpan é mai zaú tô é hkyô pé lé taî sân kyo râ nghut lhê,” gâ ri. Yesuq gi byù moq mó mai htoq ló mù yhúmhkaû shut wang ló bê. Yhâng é chángzô pé lé taí kô é gi, “Ngamoq lé yô mâ é myoqgàm dangtú eq sêng é hkyô lé taî sân kyo laq.” Yhang tû taî é gi, “Ge é kyôshi san sû gi Byu Yhangzo nghut lhê. Yò gi mingkan nghut lhê. Ge é kyôshi gi mauhkûng mingdán é yhangzô pé nghut lhê. Myoqgàm gi Tsadán é yhangzô pé nghut lhê. Haû lé châng san sû gi Tsadán nghut ri. Kyôshu yoq gi mingkan htûm é ahkyíng, kyôshu bang gi maumang lagyô pé nghut akô. Myoqgàm pé lé nyhê hkyô pyâm é su, mingkan htûm é hkyíng má le dut lò râ nghut lhê. Byu Yhangzo gi maumang lagyô pé lé nhâng mù, hkyô lhoq nghoq nhang é bang eq agè ashop kut bang lé yhâng é mingdán mai hkyin she htoq yû mù, myihkyúng hkaû shi dú kat pyám luî, ngaubyi ngau-nhâm eq zuì kyik kyik shoq hpuzo kó râ nghut lhê. Dingmán sû gi yhâng Wâ é mingdán má buì su duqbó nyî kó râ nghut lhê. Nohkyap dap sû gi gyô yù sháng gaq. Mauhkûng mingdán gi, yò má haq tô é sutzè eq wuí ri. Sutzè haû lé myàng sû gi, haû lé saî haq to mù, gabú myhîn èq taû ló luî, wó é banshoq lé ûng pyám mù yò haû lé wui yù bê. Dum mauhkûng mingdán gi, réng é palhé lé châng ho wún é hpugá hpó eq wuí ri. Yhang gi gyai hpaû palhé lé myàng jáng, yhang wó é banshoq lé ûng pyám mù haû lé wui yù bê. Dum mù luî, mauhkûng mingdán gi, ngozo aja ja lé wó dú nghop yu é gùn pé eq le wuí nyi ri. Gùn haú má ngozo byíng jáng, wuiyàm má she htoq yû mù zung to luî, ge é pé lé gi ngo pyam má guq kat yù luî, a ge é lé gi dú pyâm akô. Mingkan htûm é hkyíng má le haú dông dut râ nghut lhê. Maumang lagyô pé gyó lé lô mù, agè ashop bang lé gam htoq yû luî, myihkyúng má dú kat pyám kômù, ngaubyi ngau-nhâm eq zuì kyik kyik shoq hpuzo kó râ nghut lhê. Nungmoq sé gyo kó lhú?” gâ Yesuq myî jáng, “Sé gyo bê,” gâ akô. Yhang dum taî é gi, “Haû mù, mauhkûng mingdán é hkyô mhoq hkam yù bê tarâ sará pé kúm gi, yhâng sutdeq hkaû mâ é sutzè xau sutzè sik lé yu htoq pyâm é yhumsîng hpó rayuq eq wuí nyi ri.” Yesuq gi dangtú haú pé lé ban taí jáng, haú jowò mai htoq e ló bê. Yhâng é yhummaú má jé ló jáng, byù pé lé tarajong má ló mhoqshit luî, yhangmoq gyô maú byuq kômù, yhangmoq myî kô é gi, “Shí yuq gi laksumaq yhangzo a nghut lhî? Yhângnu mying gi Mariq gâ lé a nghut lhú? Yhanggû pé gi Yakuq, Yosep, Simun eq Yudaq gâ bang a nghut kó lhú? Yhâng nomó pé le nga-nhúng eq rahá nghut nyi lhê a nghut kó lhú? Haû su nghut é wá, shí pé hkâmai ê sê lo lhá?” Yhangmoq myit a ngón dut bum akô. Yesuq yhangmoq lé tû taî é gi, “Myiqhtoi rayuq gi yhumsîng yhummaú eq yhûm má myoqdong alhaq wó wú.” Lumjíng myit a bò kômù, Yesuq gi haû má laklaí kumlhá myo myo a kut shit lo nghut ri. Mauzaú Herut Yesuq eq sêng é ludang lé wó gyo jáng, yhâng a-ô mâ é bang lé, “Shí yuq wui-myhup sará Yohan nghut ri nhung. Yhang dum dui toq lo é nghut mù, hpungwup a-tsâm èq wó kut é nghut lhê,” gâ ri. Haû su gâ é gi, yhanggu Hpilip é yhangmyi Herodiaq lé hâng yù nau é hkyô lé Yohan èq, “Nàng myiwe haû lé hâng yù le tarâ a wàng,” ga taî é yanmai, Yohan lé htóng hkyô pyâm é nghut lhê. Herut gi Yohan lé sat pyám naû kôlhang, mingbyû wuì lé gyuq mù a wám sat. Hkâsu mù gâ le, Yohan lé myiqhtoi tsuq nyî kômù nghut ri. Herut é hkû ludu hkyúm buinyì má, Herodiaq é yhangzo byizo yhangmoq é hí má gó shit é lé, Herut gi gyai wú myit nguì mù, byizo haû lé haî dûng le haî byi râ ga danggidiq byî ri. Byizo haû lé yhângnu èq hpaqchyî byi mù, “Shî bó má wui-myhup sará Yohan é ulhum kat byi aq.” Mauzaú hpó gi myit a ngón dut byuq kôlhang, bíng pê hí má danggidiq byî tô é yanmai, htóng mâ é Yohan é ulhum hpyit râ hkunmó hkyô kat bê nghut ri. Yohan é ulhum lé bó má kat luî, myiwe zo haû lé byi jáng, Yhang gi yhângnu chyáng yu ló byi bê nghut ri. Haû mù Yohan é chángzô pé mang lé yû luî myhup pyám bekô. Haû htâng Yesuq lé ló taî kyo akô. Yesuq haû lé wó gyo jáng, lhaî má ji mù tsím tsâm é jowò shut e ló byuq bê nghut ri. Haû lé byu pé wó gyo jáng, wà pé mai htoq mù hkyî hkyô châng e ló bekô nghut ri. Yesuq lhaî mai gyó é hkûn, byù moq mó lé myàng mù yhangmoq lé wú shogyo luî nò bang lé lhoq gê byî ri. Myinhtâng jé lô jáng, haû chángzô pé yhâng chyáng lé lô mù taí kô é gi, Shî mó gi shum shî lâng é jowò nghut luî, buì le gyum ló bê mù, yhangmoq le zo jung ló wó wuî kó sháng gaq, nhang kat aq hkoi. Yesuq taî é gi, Yhangmoq ló byuq râ a râ, jung jung byi tso kéq. Ngamoq muk ngo long eq ngozo í du za ru wó lé, ga tû taî akô. Yesuq taî é gi, Ngá chyáng yu lé kéq. Shiwa byu pé lé wahu yo má zùng nhang tô ri. Yhang gi haû muk ngo long eq ngozo í du lé yù mù, mauhkûng shut tu wú to luî jeju hkya-ôn ri. Yesuq gi muk lé hpê gàm mù chángzô pé lé byî ri. Chángzô pé gi shiwa byu pé lé gàm byî akô. Yhangmoq banshoq bang zô gyî bum é htâng má, haû chángzô pé gi zô myhit tô é pé lé 12 mung byíng shoq wó guq tsîng yu ashi kô. Haú nyí lhê é byù, myiwe zoshâng wuì lé a nghap lhôm le yuqgè baú 5000 nghut ri. Yesuq gi shiwa byu pé lé byo ló nhang é hkûn, chángzô pé lé le lhaî ji mù tû tap shut dap ló láng nhâng bê. Shiwa byu pé lé nhang pyâm é htâng, yhang gi kyûdúng râ ga bùm shut doq e ló bê. Myinhtâng zo jé shoq yhang baú za nyi tô ri. Haú u lé, lhaî gi ginggau mai tsómrâ wê é má jé bê. Haú hkûn laidûn èq le, wuìlheng èq le gyai yhang lo bat é hui zo bekô. Htang napsûn maubó zó má Yesuq gi wuì htoq má so mù yhangmoq chyáng e ló bê. Chángzô pé yhang lé myàng jáng gyuq dan byuq akô. Sihpyo lá, ga gyuq nán htê èq garû akô. Haú hkûn jáng Yesuq taî é gi, Hai le hkâgyuq kó, ngò ru lê. Yhumsîng ê, nàng nghut le gi, ngo lé wuì htoq má so lé lo nhang aq. Lé lo. ga wut kat ri. Haû mù Petruq gi lhaî mai gyó mù wuì htoq mai Yesuq chyáng sô e ló bê nghut ri. Yhang gi laidun htân lé lé myâng mù gyuq nán luî, wuì má nop ló nyî mù wut garû é gi, Yhumsîng ê, ngo lé hkyi yu laq. Yesuq gi radá dâm loq lhâm kat luî lâng sing to mù, A té lùmjîng sû, hai mù û ngang lê lu? Yhangnhik lhaî má wàng kôjáng laidun le zîm byuq bê nghut ri. Haû htâng haû lhaî má lúng to bang taí kô é gi, Nàng gi Garai Yhangzo yhang nghut ri. Yhangmoq gi Genesaret mau má jé wang ló bekô. Haú mau mâ é bang gi Yesuq lé wú sé kôjáng, awui ayam mâ é bang banshoq lé kyô kat akô. Nò byo hui bang lhunglháng lé shuî lé lô kômù, yhâng é bushi htâng má za lháng záng nhâng râ matú htûng tôngbán akô. Yhang lé zâng é lhunglhâng bang gi ge byuq bekô.